Mga kachika, tapos dun ang parade ka amon nga high school alumni homecoming. Tapos, hulat-hulatan ninyo hay masulod kita sa school campus, ma-tour kita tuya, i-tour ta kamo gamay. Ako gali ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan pay way it obra, ti abi. Kasadya. Oh, mga kachika, masulod kita sa aton nga alma mater. Welcome! 1986. Hello! Ti ano, Day? Batch 96. Oh, gya do tamon, no, nan. Kita mo. Pwerte. Nan, oh, batch 86, hi! Diyos ko, kasadya. Picture, ma-picture. Center nga mukha. Ate, cellphone tayo na. Ay, kinrok kamo gamay, indi kamo. Ano ran? Snack gani. Ti imo? Kachika, hay bag-o lang kita kasulod sa aton nga school campus, hay homecoming. Ma-tour-tour gamay kita anay sa aton nga CIC. Ma-tour kita anay gi sa campus. Baw, diya kang una ang amon nga high school building. Na, daw dyan gid ang amon nga room. Tapos kang una, chapel man gud daya, hasta tulad chapel man gud. Daw way man ti pagbag-o, mga kachika. Yan. Ti kang una, pirmi kita giya nagasulod before magklase, kag nagaparapangadi kita gi sa aton nga chapel. Daw way man ti pagbag-o. O, dya mga jubilarian. 81. Na, giya pa, may grupo pa giya. Tapos giya dampi nga ground, giya kami kang una naga-flag ceremony. Tapos, na, sa gihapon, daw may mga nagbag-o. Ay, amo man gud. Ti kang una dyan ang kantin, ti ilam, malantaw kita. Ano daya nga batch iya? Batch 1976 gali ra gi. Na. Hello, batch 1976 dya, maestra pa namon dya si Ma'am Ping. Kang high school, baw, English teacher. Daw way gamal-am si ma'am. Ti ilam, way ro di ang kantin. Amo ra di ang kantin do gali. Tuya ro gali, mga kachika, ang kantin. Hello! Ma-tour gamay anay ako sa aton nga alma mater. Tuya do gali ang kantin, Day, ho. Oh, ya second year ta di, ate, diri. Kato, dyan ang kantin ta di bala, gapirila kita ka batchoy. Diri ginbutang ta gani andang elementary diha. Elementary? Saint Joseph na to sa piyak, di ba? Naglain dun, mga kachika. Elementary do kuno ra gi nga building, man-an mo, kang unang elementary nga building, amo tong sa binit ka, sa ingod ka kwan, sa ingod ka simbahan kang una ang elementary, ti tulad ginhalin gi. Tapos diya dun ang kantin, kang time namon ang kantin giya dampi, pay ti waay dun.